Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Ni jaq ia memberi salam, mbu ia menjawab. Aku mauq pahala satu. Saq bejawab mauq pahala dua, borongan telu mauqku. Entah siapa main bejawab, mauq aku doang ngumpulan borongan. Padahal empat keluik nyama-nyama no ndih. Telu telindas sisi dam truk. Masin hidup sopoq ndih. Pedas-pedas songkat mek ngeraos. Apa nyama-nyama nang si empat no? Sebut. Apa? Hah? Bebek. Oh, jadi paraq mek anggap nih aku bebek kan nih. Oh, pendaq nih akan buat jani nih. Nih aku manusia. Manusia inaq amangku laeq tekawin leq musala. Mi pernah aku bebek. Pira timbang gabah wah aku concok? Angka mek pernah aku bebek. Ndeq taraken maraq bebek, maraq-maraq. Coba belong ojok atas nih, ya iya, semenuk nih. Nah, belong ojok bawaq, ya manusia. Ndeq mek benyindir-nyindiran. Serian aku kena. Asal me iur bebek, burung mek mauq mangan jemaq kelemaq. Malam ni juga labir nyawa mek isiku. Dengah mek kata-kataku, mek serbanku. Langan bon rusak Belencong, datang itu Gunung Sari, datang Sesele Kebon. Dia naraq dengan bani parnaku bebek. Asal naraq, merisap nyawana. Camkan kata-kataku. Silin kena bebek ni. Sili kang manusia parang bebek. Wam sekolah laeq? Uwah. Entah kelas pira? Empat. Ndeq me TK laeq? Me TK. Tajah benyanyi. Tajah. Apa tajah nyanyian? Lihat kebunku penuh dengan salainan. Otek-tek bunyi salainan. Potong bebek angsa, masak di kuali. Satme kemek nantang aku nih. Apa cepotong? Bebek angsa. Kari sekali beleqan ongkat me. Polume mek putar sekedi. Bebek angsa. Angka ndeq kuite aku ndeq meyur bebek. Kata kenapa kemeleq me? Ya, arep benyanyi nih, suruh ke benyanyi. Kari sekali ku dengar kata-kata seberuq no. Lamun ndeq, ndeq asuransi mak kelema. Dame! Sai-sai ampun nih, dengar ongkat kata-kata kuno. Ndeq menggaru kembali kamu? Nggaru kiau. Pira bangket sibaq. Lalu kesusah kalau mau kembali, biasa-biasa tenggaru lain dengan alat gegadon doang, bawang, jagung, palet, papa bejeloq gabah tu kesusah. Apa-apa kaken gabah? Manok. Apa endah? Lainan si manok apa? Bembeq. Yo, tumben kuda bembeq kaken gabah. Kali sekali. Lamun mek jeloq gabah mek, apa-apa kaken gabah mek? Hah? Manok. Lainan si manok. Sampi. Kali sekali kuda menyanyi. Ada kemulah rekem. Coba menyanyi. Potong angsa. Ya kurang noh. Ante meli perkosa hak cipta dengan. Potong apa? Potong. Bani tutuqan aja. Segera ndeq bani iya. Ya girang begertak nih. Potong angsa. Ya kurang sekedi kata-katanya. Potong bebek angsa. Masa di bebek. Bek, bek, bek. Apa? Apa bebek? Keras sekali. Bebek, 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 bebek. Ane, kembe. Eh, kekereme. Ane, apa? Sida bani, aku bani. Penuh utang aku, belum mati ke mati, wah. Ane, bani, bani, bani. Aku nanti sangat nunggu me piangan, loh. Katakan sida melem nantang, ndak? Lah, kan ite bersemeton. Lah, kan ite kepala bangsa Indonesia, Pancasila dasar negarante. Lah, ini ngeluk me angan me. Tao me neke? TVRI digital. Wah mencakup Nusa Tenggara Barat. Meruan mencakup Nusa Tenggara Barat. Lombok doang. Ndeq Lombok doang mauq mantu TVRI NTB. Bima, Dompu, Sumbawa Barat, KLU seni nuah bau. Araq saluran TV tama dengan adanya TVRI NTB ulang tahun ke yang 10 ni, wah bau leq KLU pada setel TV. Dompu, Bima, Sumbawa, Sumbawa Barat, wah bau na doang no. Ada me tahu kehebatanne? Kance apa? Ya luwe do pengajian. Kance me bedoe HP Android, HP me bau me setel TV meliwat www.com no, ada me tahu? Nah, ndeq me mantu TV doang. HP bedoe me, bau me setel. Bau me adalah berita-berita utama. No, itu TVRI paling tua TV leq seluruh Indonesia. Dengar me? Kari sekali me kena sekenok no, awas. Lebaran apa-apa gorok? Dalu sida ya wah. Malik bayi masih tokol leq muri no. Angka apa te gorok leq Lebaran? Kan wewe ngorban au. Apa korban? Bembeq. Lainan si bembeq, manuk. Lainan si manuk, angse. Terjemahan aku, apa aran angse no? Hah? Bebek. Oh. Nembani. Nah, teh. Jari nane ite ni wah rapet, wah anggar-anggar desa. Saya pet, ilah bagus urun taman ni, Cong. Datu, dawek, kaya ngiring, ngeranjing. Sila, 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 sila.